رمضان المستبين جاء بالنور المبين. مرحبا بالتائبين، مرحبا بالعابدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأمهات المؤمنين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. الحمد لله. Аллагьис деза бахъаб. Аллагьни субхӀянаху ва тагӀяла иманла, исламла нигӀмат варили нуша дурхъадарбил. АлхӀямдулиллагь, Аллагьис гьайра деза бахъаб. Сунела диган ХӀябиб МухӀяммадлис уммат дарибил, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям. Гьайра Аллагьис гӀелала хӀебелгъи хула деза бахъаб. РахӀман Аллагьни ушту яра сунела вегӀла дурхъай ганзализека, вегӀла дурхъати мусризекан ца мела кадукили. Ишгъуна жагай мела, ишгъуна дурхъай мела Аллагьни укедяхъибил. Аллагьис гӀелала хӀебелгъуй хула деза бахъаб. Динна уцбе, нушаке ШягӀбан мадз бакӀили бики биркула саби. Их ШягӀбан мадз ца кам нушакала хӀябисаб, динна уцбе, Рамадан мадз. Их Рамадан мадз баэс ца камте барубе са, динна уцбе, калунте. Аллагьла Расулни, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям, ШягӀбан мадз биркула, ца хӀяба бари калъа их Рамадан мадз баэс, их замана барбил хутӀба леб сунени. Рамадан мадзики адамти ири барили, Рамадан мадзики адамти хӀядурбахъахъес. Дайша, динна уцбе, нушала уркӀила пикруме удасили, нушала пикруме ца мела датули, ишбархӀи Аллагьла Расул сунени хутӀба бирули минбарик ахъуерцубилан, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям, нуша сунекӀила хӀекьес кьасбирехӀе. Салманул Фариси букӀуй сахӀяби дакури саби, радияллагьу гӀянгьу. ШягӀбан мадз биркула, Рамадан мадз баэс ца камти баруба калунхӀели, Аллагьла Расулни хутӀба бариб букӀар нушаб. Сунени букӀар, я айюгьаннас, эй адамтули букӀар Аллагьла Расулни, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям. ХӀушаке букӀар гьанна Рамадан мадз баила саби букӀар. ХӀушала унзурбала гьади, хӀушаке духӀнаберхес Рамадан мадз балкьагьула саби букӀар. Их Рамадан мадз гӀяхӀял хулал бадз саби букӀар. Сунела гӀяхӀял хулал хӀурматбарес гӀягӀнил. Сунеза гӀяхӀял хулал баракат лебил саби, гӀяхӀял дурхъай бадз саби букӀар. Их бадзизи Аллагьни бихьибил Лайлатул Кьадри букӀуй дуе леби букӀар. Ихра 1000 бадзики махӀбай саби. 1000 бадзни дарибти гӀямултира, динна уцбе, их Лайлатул Кьадрилизи, их дуя барибил гӀямара цугил музичал буруй. Аллагьни ГӀязза ва Жалла их Рамадан мадзла хӀерела дубуцахъес кеббариб букӀар. Их тяхӀярике дуяла айзула, сунейке улгахъула дуя мицӀи барахъес суннатла барила бихьиб букӀар Аллагьни ГӀязза ва Жалла. Их Рамадан мадзе ца гӀяхӀдеш гьини баралли укӀар Аллагьла Расул, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям. Ца суннатил музла хӀянки гьини баралли укӀар, кебил ахӀенил, их адамис укӀар Рамадан мадзла хӀурмат багьандан кебил барнила муз лука укӀар Аллагь. Рахла кебил гьини баралли укӀар, ца кебил гьини бараллира их Рамадан мадзе, гӀехӀцӀали кебил дарила муз бикӀахъу укӀар Аллагь. ГӀехӀцӀайнар имцӀабиру укӀар. Их тяхӀярик Аллагьла Расул, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям, их хутӀбали сунени букӀар. Их Рамадан мадз гьамадил ахӀена ибкӀар. ГӀяхӀял хулал сабур барес гӀягӀнил бадз саби. Сунела адамла гӀела бихьибил гьаргбарила азни, калхни, укни, хӀянкила гӀягӀнила вакӀни, их лебира порядок бялхъуй саби Рамадан мадзе. Их замана гӀяхӀял хулал сабурики хӀяжатбиркуй заман саби. Адам бари берхӀехъахъем дубуцила, дуяла дирути имцӀати дехӀеба, динна уцбе, Рамадан мадза дихьибти таравихӀ. Их тяхӀярике царалте дурхъате гӀямулте Аллагьни ГӀязза ва Жалла сари дихьила сунела муз имцӀабарили дихьибти. Ихти гӀямулте дирула хулал сабурлабад саби букӀар Аллагьла Расулни. Ва амма, динна уцбе, их сабур гьалжа урху саби букӀар Аллагьла Расулни саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Их гьалжа дедугьни дерхланда их урху асанс. Их Рамадан маз, динна уцбе, Аллагьла Расулни бурлян саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Гьини их Рамадан маззе сунени дубуцар буцила сай, берхӀехъи икил дубуца бархаибхӀели, сунела гунагьунзек Аллагь керхур. Сунела гунагьунзек Аллагь керхур ибкӀар Аллагьла Расулни саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Их тяхӀярике рахли царал адамлизи дубуца бархахъали, их царал адамла буцибил дубуцара лебира муз, гъизла кьадарра нукьсан хӀебули их бархахъиб саламан ибкӀар Аллагьла Расулни саллаллаху гӀялайхи ва саллям. ИххӀели, динна уцби, асхӀябтани хьарбаиб букӀар: «Эй Аллагьла Расул саллаллаху гӀялайхи ва саллям, нушала ахъри агара гьай, дубуцил адам кавкили нушачу жагала укахъес, хӀелкьахъесан укахъес нушала ахъри агара гьай», ибкӀар. «Нушала духӀнакан мискин-пакьирта лебкӀа, Аллагьла Расул», ибкӀар, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. ИххӀели, динна уцби, Аллагьла Расулни ибкӀар: «Эй дила асхӀябти, адам кавкили жагала кьумра ибгахъ ибгили, гӀелала кайкеслана жагала вахни их ахӀена дубуца бархахъни. Ца хурма бедил дубуца бархахъалри биис их муз», ибкӀар. Гьачам кьакьайзака къантӀаэсте, гьачам шин къантӀаэсте шин дедил дубуца бархахъалри их муз хӀед лугусеб Аллагьни ибкӀар. Ихуна саб, динна уцби, их Рамадан маз. Их Рамадан маззе, динна уцби, Аллагь ГӀязза ва Жалла дахъал хӀядурдарибти гӀяхӀдешуни лерти сари. Хайра сунела хутӀбази Аллагьла Расулни их ибкӀар, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, их Рамадан маззе ибкӀар. Саби Рамадан мацӀа хӀядурхъайбат саби букӀар, гьадила вецӀал бари уркӀецӀила сари букӀар. Аллагьни сунела уркӀецӀи гьаргбарили, сунела уркӀецӀи имцӀабарили, адамтаке сунела уркӀецӀи гӀяйбируй саби букӀар гьадила 10 барис. ГӀелалаунти, ургалаунти 10 баризи их Аллагь ГӀязза ва Жалла имцӀали адамти, хӀял бахъал адамтазака сай керхур букӀар. ГӀелалаунти, бегӀлаунти 10 баризи, их замана Аллагьни бахъал адамти жагьаннамзик азадбалта букӀар. Бахъал адамти жагьаннамзик бурцахъу букӀар Аллагь ГӀязза ва Жалла. Их замана, динна уцби, их замана нушаб жагала пикридухъахӀели, Аллагьла Расул саллаллаху гӀялайхи ва саллям сунени хутӀба бирехӀели, ихунти гъай-гъайдариб гӀелакан, сунени адамтаке насихӀят буриб букӀар. Их насихӀятике гьайчи, динна уцби, жагали хӀехъехӀра. ИшбархӀи Аллагьла Расул нушани балуй саби. Лебсахъайни нуша кадизубтира вегӀла духутезака духуй сай. ВегӀла духуй сай Аллагьла Расул саллаллаху гӀялайхи ва саллям. ВегӀла дурхъайра сай. Их тяхӀярике, вегӀла сунени гъубзадеш кидахъес гӀягӀнима гъубзадеш кидахъан сай. Аллагьла Расул кем дурхъай адам, динна уцби, дунъялик убил ахӀена. Саллаллаху гӀялайхи ва саллям. ИшбархӀи, динна уцби, нушан сегъумалара, хӀилабалара советика хӀяжатдикибхӀели, вегӀла духуйзи, вегӀла жагали бируйзи нушани хьарбиахӀехӀе. Дайша Аллагьла Расул вегӀла дурхъайвала, вегӀла духуйвала, ихини нушаб лугути насихӀятуни, нушаб лугути советуни лер. Иш Рамадан мацӀизи дарес гӀягӀнити акьулаби нушаки. Аллагьла Расулни букӀар: «Эй, дила асхӀябти, хӀуша их Рамадан мацӀизи авъал секӀал дирехӀе хӀушани», букӀар. Ихтизака кӀел ибкӀар, цаэс даунти кӀера ибкӀар, ихтини Аллагь разииру ибкӀар. ГӀелаунти кӀера букӀар, гьар адамлис хӀедарил гӀямал агар ихти ибкӀар. Ца сегъуна, динна уцби, гьади калкӀера Аллагь разиранте? ХӀушани имцӀабара ибкӀар Рамадан мацӀизи ла илагьа иллаллагь букӀуй гъай. КӀиэсуна астагъфируллагь букӀуй гъайра имцӀабара ибкӀар. Эй Аллагь! Эй Аллагь, дизека керхе! Эй Аллагь, дила гунагьунзе керхе или, их гъайра имцӀабара ибкӀар, ла илагьа иллаллагь или шагьадатра имцӀабара ибкӀар. ГӀелалаунти кӀера ибкӀар, гьар адамлис сари хӀедарили гӀямал агарти. Ихтизака ца сегъуна саб, динна уцби, хӀушани гьалжана тӀалаббара ибкӀар. Гьалжана имцӀали тӀалаббира ибкӀар, жагьаннамзика дерснира тӀалаббара ибкӀар кӀиэсуна жагьаннамлике дерсни тӀалаббариб. Их, динна узби, Аллагьла Расул нушаб датубти насихӀятуни сари, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Дайша, динна узби, их Рамазан мазизе сунен нушаб гӀела датубти саулти нушани кьаси цулбачал дуцили, ихди нушани нушадака пайд хӀедухъахъа, ихди нушадака дукь хӀедухъахъа, ихди нушани дирес кьасбирехӀра. Аллагьни лебсахъес тавфикь бара. Ихуна дурхъай бац саб, динна узби, Рамазан мац, сунела хӀекьлизе гъай укӀил хина цали камца гъай муридукӀути. Ихуна бац саб, динна узби, Рамазан мац, сунела музани гьалжайзи гӀераа кайибил ана гьал дахъал музани сунези дихьибти. ХӀятта Аллагьла Расулни ибкӀар, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, цабари. Адамла дерхӀе сегъумала сунеке гӀяхӀ бакӀибхӀели, праздникла хулабари бакӀибхӀели, яра царал секӀал гӀяхӀла замана бакӀибхӀели сунеке адам гъалкьалгьан. Нушани хулабари балуй саб лебсахъайни, вегӀла жагати палтара кикӀули, сунела хъалибарглизи кикӀахъули, нушани балуй саб лебсахъай машизака яихьили жагали бирцли амъубарили, ихтахӀярике вегӀла кьумурта гӀяхӀбай-гӀяхӀбай унагъуна дихили, ибкили, хъури амудали нуша далкьахъутира. Нушани нушала саби жагадирути сари. Ва аммаки Аллагьла Расулни ибкӀар, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, Рамазан мац бакӀибхӀели, гьалжанани сунела жагадеш дакӀудири ибкӀар. Гьалжана жага бурар ибкӀар Рамазан мац бакӀибхӀели. Саби букӀар укӀар. Гьалжана букӀар укӀар: эй Аллагь! Эй Аллагь, их Рамазан мацизе дубуцили, хӀу багьандан чула кьакьруме деръахъули, хӀу багьандан чула камме чуни гушдарили, их Рамазан мацизе дубуцибти адамти бихӀян, их Рамазан мац дубуцибти адамти духӀнабурханли бара бакӀа ну или булгъун укӀар Аллагьиза гьалжан. Аллагьни иха духӀнадерхъубти дагдарахӀ нуша. ИхтахӀярике Аллагьла Расулни бурилан, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, хӀурул гӀяйн ихал жагьунра букӀар укӀар Аллагьизе. Эй Аллагь, хӀу багьандан аргъибацин дубуцибти, хӀу багьандан чуни къин кибаибти, ихти адамтас нуша хьунрира дара бакӀили тилади бир укӀар Аллагьизе. ИхӀела Аллагьла Расул укӀар, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, Рамазан мацизе гьини дубуцар буцили. Сунени дубуца буцили, их дубуцибхӀели, Аллагь разихӀейэсил хӀярамил секӀал сунени хӀебарили, гунагьла хӀянки хӀебарили. ТахӀярике дубуца бархьаибхӀелира, хӀярамил секӀал хӀеберка. Чевалира ибкӀар, Аллагьни ГӀязза ва Жалла гьарги дуялис 100 хӀурин гӀин луга. 100 хьунул адам луга укӀар Аллагьни. Ихуна саб, динна узби. ИхтахӀярике ихи чарвал тялтар укӀар Аллагьни. Аллагьни ГӀязза ва Жалла хъали хӀядурбир укӀар их адамтес, ихунти адамтес. Саби укӀар мургьили закабарибил. Саби, динна узби, арци закабарибил. ХӀинтӀанабе бегӀла дурхъате ихти якьутуни закабарибил. Шинишабе бегӀла дурхъате зумрудуни закабарибил. Ихуна хъали хӀядурбир укӀар Аллагь. Ургала Аллагьла Расул таманбурахӀел хӀядис укӀар, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. ХӀушаб укӀар Аллагьни гӀебну царабац дихилаги укӀар хӀушаб. Сунес ва туюса букӀар Аллагьни ца бац, их Рамазан мац. Их Рамазан мацизе, динна узби, Аллагьла Расул бурлян, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, музани хула дурула ана варри, гунагьунар хулатес. Ахила дигъунта гунагьуни хӀена варри, динна узби, Рамазан мацис. Аллагьла Расул укӀар, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, Рамазан мацизе рахли сунени хатӀабарили, гунагьла хӀянки, Аллагь разихӀейэсил хӀярамил хӀянки гьини баралра укӀар. Их Рамазан мацизе лебил дусла лерира гӀямму тавдесур укӀар Аллагь. Аллагьни дерцахъехӀе, Аллагь. Ихуна саб, динна узби, Рамазан мац. Ихуна саб, динна узби, Рамазан мацла хӀурмат. Аллагьни ГӀязза ва Жалла сунела дуюрбе нурла дарибил. Сунела хӀерела, динна узби, гунагьуни закан амъувнили сабаб лебарибил. Сунезе барибил балгалис жаваб лугуй. Сунезе барибил гӀяхӀбай гӀямал Аллагьни ГӀязза ва Жалла шакдеш арагал абурцули, сунени кьабулбири. Ихуна саб, динна узби, Рамазан мац, Рамазан мацизе Аллагьла Расул дурибти дахъал хӀядисме лер. Ти хӀядисме, динна узби, ца хӀябал дурехӀра. Ихтидакка Аллагьла Расул укӀар, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, «من صام رمضان إيمانا واحتسابا». Гьини Рамазан мацла дубуцар дуцалер укӀар. Гьалли-маллира кайзули, Аллагьни ГӀязза ва Жалла дубуцибхӀели нам лугуте, музане лугуте сари. Ихти нуни кьияма бар айсуйра Аллагьизе кали сари кайзули. Их замана Аллагь укӀар, Аллагьла Расул укӀар, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, «غفر له ما تقدم من ذنبه». Сунела гьадиадемти лерира гунагьуни декӀалахъ керух. ИшбархӀи нушаб хӀейгахъутира ваихъи. Нушани сегъунти ца гунагьуни лера дирути? Лерира гунагьуни, хулати гунагьуни калайкем, тавбалике сари хӀяжатдиркути, лерира гунагьуни закалахъ керух. Аллагьни ихтизака дархьа нуша. Гьайра Аллагьла Расулка, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, Аллагьни ГӀязза ва Жалла иш Рамадан мадз вакӀибхӀели, нуша кахъулаби гьанна, жагьаннамла унзурбе кьяпӀикур укар Аллагь. Гьалжа унзурбе гьардирукар Аллагьни. Их замана гьар адамикела вайна журала шайтӀан убисукар Аллагьни. Их замана хӀела къаркъала, хӀуни вайна тӀабгӀяркъуби къаркъала саби хӀечил кулуй. ХӀечил шайтӀан лебил ахӀен, динна уц. Их замана шайтӀанна убисукар. УрбегӀла динна узбе, Аллагьни ГӀязза ва Жалла алкӀахъубил унза лебкар гьалжаза Райян, сунесили убихьибил Райян ил. ИхатӀан дубуцибти адамти хӀекьа духӀнабурхахъур. Кьияма бар гьаргбирукар их унза, гӀябирхъукар духӀнака: «أين الصائمون؟» Кидаба рахъти дубуцибти? Адиза яхъти дубдурцанти Рамадан мацизе. Да ишая, ишая ил гӀябирхъукар духӀнака. Къабула, хӀенкьбула духӀнабурхарукар их унзали закан. Дубу хӀевуцибил адам ихъа духӀнахӀерхарукар. Лебила духӀнабяхъибар чябал кьяпӀикукар их унза. Ихуна саб, динна узба, Рамадан мадз. Их Рамадан мадзла Аллагьни ГӀязза ва Жалла хӀял хулал хӀурмат сунени алабакӀахъибил. Нуша гӀягӀнитехӀена вай нушани их Рамадан мадзла хӀурмат бакӀахъес гӀедергули. Аллагьла Расул сегъуна уба, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, иш Рамадан мадзе? Нуша бурибил Аллагьла Расул, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, сунела хӀял сегъун буриба, ГӀяйшатни буриба хӀядис агарав? ГӀяйша сунеза рукӀуй, радияллаху гӀанха, Аллагьла Расул укар, сунени ихтиза-ихти гьаргбари дирути гӀямултал дура, хӀисаб хӀедарли ахти, Рамадан мадз вакӀиб заман гьайра хӀял имцӀадиру. Ихтиза-ихти динути гӀямулти сунела гьайра хӀял имцӀадирибкар сунени. ГӀелалаунти вецӀа баркауни замана гьадила гъалабарикемра хӀял имцӀабирибкар гьайра. Гьайра хӀял илзибкар Аллагьис гӀибадатики. Ихъен нушара гӀердиргес гӀягӀнибиркур, динна узби. Аллагьни ГӀязза ва Жалла кьияма бари валкьаахъуй малайк лаукар. Их сай, их гӀяхӀял хулал сай укар, сунела бекӀ укар гӀярши кебаибил. Сунела кьяшми укар ганзала бегӀ уди лутӀизи даибти. Сунела кӀел дукел дурар укар, ца машрикь берхӀа бикӀуй мела, ца берхӀела биркуй мела. Ихини гьарги дуя Рамадан маза тӀамадирукар, гьарги дуя. Кидаба Аллагьизака керихни тӀалабирути, ихтизак Аллагь керихис. Кидаба Аллагьике хӀяжатме тӀалабдирути, Аллагь, ну секьяйке хӀяжатлира, дила хӀяжат, Аллагь, хӀуни ахъахъес, хӀяжат дила Аллагьизе булгути кидаба, Аллагьнис чула хӀяжатун ахъесил тӀамадиру гьарг дуй. ИхӀела, динна узбе, дайша иш Рамадан мадз нушани гӀямулти дирехӀра, нуша урбегӀла пашман хӀедесла ана. Эй Аллагь, улаг гьайра имцӀабари къалекам. Гьайра хӀял имцӀабари къалекам, тагьажудла дарира къалекам, улаг Кьуръан имцӀаба белчӀа къалекам, жамагӀятунаки имцӀа даимула къалекам ила урбегӀла пашман хӀедесла ана, нушаб Аллагьни кибил иш шанс, дайша, динна узби, жагали гӀердиркули, хӀял цӀакьти ниятун дарила шайтӀас ирахӀедули, нушани шайтӀан даркъубти нушала къаркъубес ирахӀедули, нушани иш Рамадан мадз жагала гъанимал бурцехӀра. Аллагьни лебсахъес тавфикь бараб, Аллагь, лебсахъес Аллагь нигӀмат бараб. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Вагабирту? Нагь, баркалла.